Sina ningo Alhou za chile uta yu. Alhou lo pu shini kyu, pukaputsa shika lo ikyu besu, Alhou shebe shini kyu ani. Ye Ephesians chapter 5, Ephesians mi bungu, Alhou shikilo no ithulani. Ambeu lo pu shini kyu, pukaputsa no shika lo. Akukuhou, momu timi kümla pu akeu. Akukuhou, ibe aye niu ye, akukuhou ye, kupheluvekemi, khapheluvekemi, eno kusho, pa kümla, momu, pa sachiluvekemi, kuluvekemi, akukuhou. Ye timi khulano, eke dibo ye, the engagement of the church, ipi dibo lono, alo ise mission tani. Akukuhou ibe na bai ningu no isele ine piveketoi. Kupheluvekemi, pesü no akukuhou. Eno kupheluvekemi tipau ye, akukuhou ki hipau pi amoku, no eno ki pesü kupheluvekemi. Akhinyela no kupheluvekemi, eno akolo no kuphesho, pana kuta shivekemi, ipi ki uka pesü no ningu no hile ithulani. Tsakü hili na kümsüro aye, ambi hipau lo, akukuhou kimshi na, ningu no aghungu no cheuni, ipi tipau no, nikukuhou kimshi shi. Eno kichia yu lono, akukuhou ye, khapheluvekemi kihu, eno kupheluvekemi kihu, akitheshiluvekeu, ningu khapheva ye, eno ningu kupheva yu, ningu kümla pu kyu kena yu, tincha. Hili kupheluvekemi, khapheluvekemi, ipi yepeva ayu hipau lo. Hikümtsü ayeghi hipau lo chichekimi je ipi be. Ai hipau ko beu lo, no kusho, ikusho, kupheluvepu, pakemi yu, paithimi yu, tipau shiva ye lo nguno, nye hipau ko beu lo, omulo pikeva ngine, ene imulo pikeva nge, ipi Paul leshi, ipa ayu ithulani. Ajo lakhi lo no bungu lo shi kila. Paul no shikha kütsü instruction hipau pesü ningu lo pipeghi ye, kino ngo hipau shikha lo ipi be. Khristo mi ye Alhou kimhi shilo. Pano aküxü hipau pephe tsüvekeu ye. Pa kimhi shi khuni keu Alhou lo pu shini keu tipau ki kimye lo no khülo. Kedi Alhou no khekhi Pa khoi ki pesü, pana ningu kümtsü kemu no, ayeghi hipau lo, pana akho kilo isena, thive kena, ningu kupheve kemi ye, tipau kuala na khülo, ipi ye pe bani. Ni kümla lono, nono kime chenge mo yena. I kümla ve cheo ni ne kümla ki kime che yu tipau ho, kime chenge mo yena, i kümla la ne thive chenge. Eni thivi che yu tipau pesü pana ishi be avi no ye tipau kuala na khne ipi bene. Paul no shikha kütsü pana biyu ipo ye. Mithe kumo, impurities, ena alakimne, greed. Hipau ko ye ina pagha pichekini momu azü tsa pichekimi, foolish talk. Atsa hipau ko lono, ene hipau ko kümla lono, noye ipi ghima mosake, eno noye kupheva ke ipi be. Alakimni ye, alha ye, zülo kümla ke. Ninguno arhokütsü lono ishi ithulani, nongu ye Alhou timiqo shiva kihu. Khikhi hipana instruction. Kiche kütsü ninguno pipani na hipoko lono kutosul vele ipi pe. Nongu chilani mu za yoko. Chilupulano nongu ye mthaki to nga yoko. Züpumdala na kim akho be ye. Nilau phone shikila phone shaba silani mu pekhe se mo. Putolo ye. Ke diu na rok sau ke shoy. Chilupla na ithai pla na phone tipo ye ni mo chilupla na pekhe se mo bu. Yela ya ki sa. Paul ne ba ki ra se ko be. Christian ko no kuphela bu. No kulwa bu, no khabelwa bu, nono hipoko kümla bu, nono zapla na, nono chilapla na, nono mthaki do iza yoko ithongelo ipi bene. No ithongelo kyu yoko no ye Khristo mi kimhi shiba ke, pe no tipo o kümla na pe bielo ipi ba yu ithulani. Arro bidila na ishi ithula ye. Timi kono na loksa tsa, ga pho ga le tsa, mithemo kyu tsa. Hipoko eno idaghi aghi sabi chengeno. Khamla ipi. Tipaqo ye kema khamla nani. Eno tipaqo ye aghi la Paul no pitiyu. Hile chapter 5 hipau lo. Ephesian mi akedo pungu tipau lo phiro va ye, ni khoi bo ler ma sa ju kaza khene. Ena hipau tsala na ishi bila ju ye. Paul no akhine tso besi hile chapter 5 lo. Akedo pungu hipau lo na akhine tso pana mention shi bani. Akhine atuno. Shipu sala ju, mithamo ju, ala kimne. Hipau ye timi no shichene, ena timi adumbina mlachene ibibe. Pana biba ju, Paul na biba ju. Ena hipau ye timi no mlachene ju khidege. Ke hipau lo ni ibe mo sai ibibe. No ye kupheba ke, aku ko ke, no ye kupheba ke, no hipau lo ni ibe mo sai ibibe. Akutsu kiye timi no piche yu lo no akhne shi yu. Aghazza piche kimi foolish talk. Timi no ku kupzan no ndamu pana eri mo kitau da ta. Timo no da timi da ku shi yu. Tiye akchi lo no pikhi yu lo no akhne shi yu. Eno, crude joking ibi jeni, tiye kimim tsau no, ala tsa beno, kun chigyu, akhne ibu, akchula na bijigyu akhne, kutsu gibo ge pana mention shi ba tsa. Kedi, hili hi Ephesian mi ake kumui bolo no, pana kiki na, tim na, ampina shi jenge na dibo, biba tsa, kiba na, ni chila na bikhibu tim, idare akhne shi na jenge na dibo, biba tsa ye. Ke hipau khine, hipau lo no ni ye tosur ga masa ju, ena hipau lo to kui sikal ga ju tu, sikal masa ke ibe. An chomi ye, a khai ibe. Ya ai hipau lo a khai ibe ba ju tu ye, ni uno, tipo isi kum suru bu dali, Matthew a ke umo, aro chikala na ba ju ye. Kyu ga mu, kuma ye gibi ye. Pano ko ke, anu kuchomi ke uno ye, kungu ga ye kipe pano mo kiu. Ai ri mo lo a kai. Timi kuno kuno, ha kuno ke jeni na pano mo ka. Timi kuno mo ke action kuno. Timi kuno kuno, actually na bibu, timi ho no, actually na bibu, akhne shi jeni na, timi ko ya action kuno mo, ai ri mo lo a to mane. Ije mo anu kuchomi ke uno ye. A kai. Kighengu ayeghi hipau lo pa kha keu ye pa ye kungula nge. Eno hile hi kuchou ye sina kiba keu ye, Matthew ake kungula ro, chighi lana kiba keu ye, kighengu panongu ghenguno ye kungula lo ake. Kighenguno ayeghi hipau lo akha ke. Nono kuchou tsa chighi lana, nono kuchou bighi lana, keu lana no. Omthe aghi ye no ye kibo besi no ye, khilemu no ye akhini shi lo. E, pana ye khiba ke, pana ye kumsuma wa ke, pana ye igolo kum, khilemu kumsi ke lo, kighengu ni mu ye ayeghi hibo lo, kibo ko ye, pana ghengu no ye mu, ni ghengu no ye, kungula ne. Matthew, Ephesians mi, ake bungu aro, bungu lo ne biba yuri ishi tolani. Nte ko ngomi, aba kimneni, Kristo mi, Kristo aolho kaku, aolho kaka khalo, ani ri kimla nangi. Atsa hi to yu, ena ala kimneni, nte mo yu ibo ko ye, panang yong no ye, aye bolo. Aye bolo na panang yong no ye. Ike mo kongala ye, panang yong no ye. Kiumu anhikha ke. Ya ambigu so Kristo mishibe. Ambigu so Kristo mimi. Ambigu so ho kula shanbu. Ni ne hibu ko khapsi che kai ye. Ni ga uno kiumu. Ni ga uno a. Mo dina mo anhikha kum kai. Ya ambigu kum kai ni kum se ni ye. Kristo mimi. Se che ke jinja. Kushe Kristo ni mini wa kin sha jin ya. Ala kimne hibo no la kin ka tsikhala idale ave jin ya. Aku kon ko. Ni u Kristo mi sha julo. Au ho no. Ni u bolo. Ye Kristo mo bi. Kan le ye. Ni u kucho sa ri. Ni la le bu mo ve jin ni. Achi biu tsaghi, move kumove chini. E Kristo mge pu, kutu veni ilu cheyu. No, no, ala kimya khapsuma aga ye. Same as an idol worshiper every day. Avlo kumla mi papike. Atala bi yikum tsuma ni mo kha ji no. Agiyu ino lishi. Atughi na agiyu trishi. Ako wala ni na agiyu lishi. Timi kholo na timo khamchengela, kushe Kristo mshangela. Bible le tupange. Lord lo kumlan pa pike ya ibe. Niu lo hipau qo xapüsü chegha ye, niu ye ayeghi hipau lo, itaghi hili hi kha keu hipau lo, anighi keu mu ithulu ani. Aro tsügholo no tokulo ishi kilo. Paul ipi keu ye alo lo shini ke no ye shi hipau qo shi kalo ma segine, ipi bi ye, atsa atughu ithulu ani. Aro tsügholo no tokulo ipi kilo. Kümsü rumo no ina bu gha bichekini pelo, bishikhi pe ube kevilo. Akiniu no, titoi kemi sasü, küksü kevilo, aksamish kevilo. Akütsü no ithulu ayu ye. Anbeu timi shiwa yehu, agüvülo chichelo. Kishipu agüvülo chichingia. Agüvülo ye, niu ye, küsüvelo jumo ye. Kemu kona agüzü ilikina, agüzü lo ye niu ye, niu bu shishikina akhomuna shina chine. Ikemu agüvülo ye küsüvelo jumo ye. Tighenguno küsü mkho, niu agüvülo chichelo ili. Eno, akiu no ithulu ayu ye. Akivipu, achipiu, kuchou, iperi, lupelo. Hi Paul no Christian ko, eno agugo vilo be ayu ye. No, no, ino, hipau qo, shikau kipu ke. Atu no, kümsü to rumo bu ata chigi qo, sasü, kututa shimdelo. Akiniu no, be ayu ye, titoi kemi sasü aksamish kene. Akütsü no be ayu ye, nongu ye anbeu timi shi lo ayu, nongu ye kuphe lo ayu, nongu kuphe lo ayu, dibo ye nongu ye agüvülo chichema seke. Eno, tishi chicha ye, akivi ophelo no ipeghinani, achipiu ophelo no ipeghinani ipi be. Hipau qo shikalo veno, kisho no itaghi anbeu lo shingia ipi be ye. Niu no ithulu ayu atughu, ni küpülo ayu lono, anbeu lo shingilani. Akiniu no, Alhou msa keu lono, khina ake. Ina tolo sa pili keu, ina gapha ale sa pili keu, ina mla che keu, dibo akhine, dibo keu, dibo. Msava ke Alhou, msava ke, msa keu lono ye, akivi khupuna ke, ena Alhou lo kushuna ke. Ena Alhou mu, Alhou go kunu dibo lono, Alhou ki te dibo huno, ololo ngoni ake. Atu Corinthian mi ji khati, shila ke na shingin lo shingin vani. Niu no putu dana kiu, ange no, achipi ke, ipi kümsü toro aye. Niye, niu ye, Alhou kagakta lo, ilo monche ke. No, no, tsa kümsü ko. Le hipo, hiya, ni shiva gige, hiya, ni gige, hiye. Ni khine hipo, shivena gige, hipo, no, no, akhine shivena gipo. No, no, kümsü to, no, kha, ye, no, ye. Kele ma, khine shima, bo, o shou kagakta be mona nge, hipo. Ikemu, aro, shigina ne bani. Ikemu, ambeu no, ningu shou kagakta yu huye, aghime, ningu zinge. Tisha uno, aye kha, gholo, kagakta be, kha be mo niye ke. Alhou no, ni kagakta gela. Alhou no, i shou kagakta gela. Ina kumo, yu la gela, che gela, Alhou no, i shou kagakta ku, aksi zaye. Alo ye khiva keu, hikumoe. Kishipu ishi o shou kagakta be kina, no Alhou shimti lo. Ko ya mo ni Alhou shimti ma se keu ye, la kya keu ye, Alhou no ni shou kagakta be ba keu be keu no, ni ye, ayi ri hipo lo, kiki kagakta be ba ni, ako lo, ni ye, khabu shinya ke. Kije ni lo kagakta be kina. Ni bolo kuchou la lo ni ke ro no ni la ka ta ni. No no tsa ku kümsü ru bu ye ya ni ke, ye kumo ke, e kyu di bu. Tishi ayo o shou kagakta be kyu chum ka ai ni. Idari Corinthian mi atu ake chi ka ke. Aro shila ke ni shi na ni bu tu na ni. Kedi kagakta be ayu ono, kadi la ye Alhou timi, Kristo mi, ni uno Alhou kumla shani pu, ni la kisine kebe ba ye, ye Alhou ye, hipo ye, ye keba kyo. Alhou ye, ye ani Alhou kumla, kumla chini pu, kushpu ye la ye shi kagakta be ni bla, ye shou ye shi ake mi ko ni bla, shikim diga Alhou chibo diye. Kughengu, hile hi kuchou ishi na piu ye. Aye kha gholo no, no kagakta be mo nye. Ite hi na tishi o kagakta be sina, kagakta be nye. Ye shi kinda lo tslo ibi de. Kughengu Alhou no kuno shou kagakta be nye no. Pane ye khamla na bige. No ye khamla na bige, uno Alhou no shou kagakta ge. Eno kagakta be ge. Eno kagakta be yu di bo no. Noye ni ra ye. Ina khamla na bige uno. Ilo kumo kyu kumo no, ilo shimini kyu kumo no, alo ni shou kagakta ga ye, ena agni cha ga ye, alo shimti kyu kumo, ibolo, ayi khalo. Akhine gholo no, iso gha thape moni. No no, ilehi itsana ika thape. Tighenguno lo ishi kilo bidi. First Corinthians age chikhape alo, shigla ki shigla na shi tolani. Ephesians age bunga lo ta jana na piye, noye akzula chike toi. Ikemu ambeo ti mishiba age hu. Akukulo age ni wala lo na chichelo. Akuvula chikimi wala nuna chichelo. Niu kumtsuno, niuye atukulo, niuye pahane kiu lakla ke. Chukum sokum lakla ke. Kime ke kiu lakla chike. Ni kini wo shu chike kiu lakla chike. Eno, ni pulo shi chike kiu lakla chike. Ikemu ike ye kupelwa ke. Ike ye kupelwa ke. Eno, Kristo mishiwa ke. Tighenguno niuye akuvula kula imu kola chichuma sa ke. Akuvula cheu niu kikimiye, hipoko niu no table masa kibu itali laki kini shikimiye. Alo kiu uso hili, iperi cheni ibile. Nono akuvula cheka ye, alo kiu uso hili, iperi cheni bi. O phila na kibu iperi nge. Eno kinna, ile, yaba uso, o na lo ka. Ti uso hili alo no ka, ile ayu kibu ye noye akuvula chiche kiu no, o phila na kibu iperi nge. Akomko, akini utola yu. Kikimiye, kitami lo kumla cheni. Ye kimiye khiyu, kitami lo akivi kumla mla. O phila no ye, akuvuna o lo cheni uno ibu pes kimla mla cheni. Achi bitsa kicheni, ebibe. Achi bitsa kicheni. Baba ale mo, ina baba ta mo. Ikemu achi bitsa. Ako kivi mo yemuno. Nili kidi uti mi yemuno. Eni ikimo yemuno, ikho yemuno, achi bitsa kicheni. Ye timi di boko ye, akuvu bana bolola achi kimiye ebibe. Kiki kiki kiu khu. Khunu cheni, kihi kihi yu khu. Ei, ne hibo mla yela, khuna na iksau no mo, ipan no mo, mo mo khuna na iksa no mo. Pana mlo shi mo vena sana, pana mlo shi sa vena sana. I yu kihi kihi yu dibo mlo khap cheni. Ye, agibu, palolo, agiu me chono dibo ibele cheni, ibele. Kujo kumla shi cheni. Kujo kuhu dibi, shi cheni, ebibe tabi. Ni wei mo mo kan tsu kumsur ne. Sina ni wei le gel kimi ya ko le gel kimi. Ambeu lo kusulo anje mo ya. Noye ambeu lo kusulo anje mo ya. Nono tsala shimla na ga ye. Hi mo ko kiki. Iva ke. Ni mo na la ga ya mane. Ikemu hipoko bivekeu. Hili ikemu, niu no hipoko shikula ye, niuye khalvekemi, niuye kuphevekemi. Ena bikumu julo niuye alo, ngui mono, niu ola chena ye, no le kiu shine kanye na, ile kiu shine kanye na. Ya ne, kichi bene. Akomko, ado kanya ya ngo le kiu khemla chene. Ni rin biye chene. Alo shim jena. Ave ksashilin kyu, shim ksashilin kyu, pye chene. Kisho tsabang ma ye, kishin tsabang ma ye. Niye hamla na bige na, noye hamla na bige ne. Akom pone. Alhu mo di mo hono, opsa chirma ye, noye hamla na bige. Noye na bige na kha bige. Tighenguno ningu, isina ishi tsa kuyaro tsa, kumsilo ke. Ye alho, iptsa tsilo. O ghenguno, ena, ambeu, lopu shinikeu kumlapo. Ikhala na hiko shimenge. Ko ghenguno ni kulwe ki bi, niye hiko shimenge ibi, kumsil benchani. Kujono akula chikinge muyema. Ningu kho iherjun chani. Ina pu gha biche kimu olo, noye kutu da shiru ma ye mu yena. Tsa, kyo bolo kumsir be cha. Ma kumsir be ni.